Dae, lao kai si ndai ke? Hamae. Iyo, Dae. Lampa batu pra Dae ke. Ta ake ke, tiwara ma da pata Dae si. Pareman ita. Pata kai dou ta ake Dae ke, lain ba pareman ku. Ta ake romo hidi tagi koperasi kai Dae re. Mai batu Dae. Sangka mada pareman ita. Hama. Ake si kafe di lu'u kai ndai re. De mai ra, let's go. Oke. Hama. Iyo, Dae. Bau hengga kai ndain ncai ke? Ake taho ngaran ncai saruncu re, Dae. Masya Allah. Wara pala ncai saruncu. Dou ma ntoi ita. Na'e pala hidina. Dae, lain bunga janda bolong re? Lain ae. Bunga janda bolong re, na to'i-to'i wa'u pa ro'ona. Soalnya na nggali si bunga janda bolong re. Nggali rau waran bunga janda bolong, Hamae. Ka ndeu si to'i. Eh, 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 eh. Lain hidi ndeu kai. Kolam wa'u ke. Iyo, ando nahu ma nggahi temba. De babau ku? De ndeu pa aka jambata keli pede re. Bune haba? Taho pani. Mbei ja kahawa me'e re sabua. Ma wara ke vodka, whisky, gin, brandy, tiwaran kahawa me'e. Midi, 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 midi. Sabune sabua vodka re? Vodka 500.000 ta. Au si nggali kaina, labo haram re. Hamae, ma haram ke na nggali-nggali romo. Ndede nggahi Bang Haji. Kaka, ma bura bune oi ni'u re sabune co'ina? Ma ake na 1 juta. 1 juta, Hamae. Ncerap es kelapa la Hama ntonggu. Nono pa susu kombi nae. Mbei jap susu e, dua mbua. Susu ma teron atau susu kaleng? Dua mbua. Ma terona. Au si susu ma terona re? Susu gantung ni, wara ra tero dou di amba re, Dae. Wati ja mawu kai, Hama, nono susu gantung re? Mawu si ita pede re mada ma lo'o dei kolam renang re.